kɛ President of the Regional House of Chiefs, kɛ Nungua Maŋkralo, Oblempɔŋ Nungua, Nii Alabi Jeŋge ni ji ekpaa, kɛ Nungua Akwashɔŋtsɛ, akɛ ŋmɛnɛ Ju, 29th June, tamɔ bɔ ni wɔle wɔkusum gbɛjianɔtoo lɛ bɔ ni eyɔɔ. Otsi pɛ, 6th July, gbɛjianɔtoo ni eka shi kɛjɛ blema kɛha wɔ afi gbɛjianɔtoo lɛ, belɛ ŋmɛnɛ ala kpɛ mli, afee hoo, atswa alala, akpa blɛ, ashi kena, afee adɔri. Nuumo kɛ eji enu ɛ, nuumo kɛ abaakpe kena, abaakpe kena. Yoo. Nuumo kɛ abaakpe kena, abaakpe kena. Atswa ampe, atswa ampe. Atuu. Atuu ampe, atuu ampe. Atuu, tuu, atuu. Ayi mi, akpa blɛ hu. No hewɔ, shɛɛ wiemɔ ni nuumo kɛɛ eshɛ Nii Nungua kɛ Nii Maŋkralo kɛ Akwashɔŋtsɛ, ni eshɛ Nungua maŋ fɛɛ dɛŋ. Kɛ nɔ ni yɔɔ mli pɛ ji akɛ, wɔmɔ tsa mɛ biɛ mu. Shi Labiafoi lɛ kɛ wiemɔ nɛɛ baaha Nii Nungua, kɛkɛ akɛ wiemɔ lɛ bɛ eko dani wɔnyɛmimɛi Odateŋtsɛ We bii lɛ baakɔ nitsumɔ ko ni amɛtsu. No hewɔ Labiafoi, Senior Labia, nyɛfainɛ nyɛhaa wiemɔ ashɛ Nii Nungua dɛŋ. Hewɔ otsi amɛ bɔ baanyɛ amɛhiɛ kɛyashɛ Nii Nungua hiɛ, koni atu wiemɔ kɛha lɛ, kɛkɛ wiemɔ lɛ baa back. Kɛ wiemɔ baa back lɛ, dani Odateŋtsɛ We bii lɛ, wɔbaatu nitsumɔ kɛwo amɛ. Agoo. Amen. Amen. Yao. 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 Gbogbo, gbogbo lɔ mo yira dɔŋŋ. Kusum bɔ ni ji ko lɛ, mɔ pɛpɛɛpɛ kɛha Nungua maŋ, kɛha Ga-Dangme maŋ, kɛha the whole of Greater Accra. Yao. Nyɔŋmɔ ajɔɔ mi. Yao. Ni ewe. Yao. Ni ekɛ lɛ akɔ. Yao. Ni ekɛ lɛ akɔ nii. Yao. Nungua kusum pɛ. Yao. Wɔdi yi meji to the machine. Otsi pɛ. Otsi pɛ. Ayi mi. Mɛni mɛi ba yi sɔ afɛ. Wɔte do mɛ kɛ tsi afi ne wɔtsi sɔ. Ejaakɛ kɛ ona too pɛ lɔ, ni kɛ too eya ni tsi ni eli yɛ. Etsɛ kɛ papa mo je sa kɛ eli kɛ ya kɛ fɛ ya ba. Kɛ ale nɔ ko lɔ fɔŋ ko ya mɔ ko yɛ gbɛ nɔ. Ya fio ina gba. Wɔkɛ ba maŋ muu fɛɛ bai. Shi ni awo nɛɛ, mɔ fɛɛ mɔ aye. Mɛi ni baafee amɛ julɛ kɔjɔtsalɔi, ni atsu wa mli, ni abaabote maŋ mli, ni be ni mɔ ko kashi ewɔ, ni abote tsu ni akɛ enu ni nɔ ko gbɛ, kɛ ale nɔ ni nɛ gbɛ ko lɛ, wɔkɛ baaye kɛ lɛ nɔ. Mɛi bɔ ni yɛ ni nɔ ko ko wulɔmɔ afa. Kɛ ni mɔ baanyɛ amɛ, na mɛi ni baaya maŋ ni abaatsu lɛ ni tsɔ nɛ. Mɛi ba ba yi sɔ abɛ ni, mɔ ba ba yi sɔ ba, just a beginning of our festival. Eshiwa jie. Yao. Ekakaka ka wɔnyɛ ni wɔya. Yao. Kɛ ale nɔ lɛ ji ko tɔ na ni sɛɛ. Yao. Afi lɛ nɛ. Yao. Mɛmɔ yi. Yao. Ekolɛ mɔ ko eba to lɛ ko. Yao. Edo ka fi yɔ. Yao. Ka ko ni sa ko sa ni wɔ. Yao. Ko ka ko ba na ni sɛɛ. Yao. Ni a pe pe ka. Yao. Tɔ, yɔ na ba. Yao.